Адашгъан адамлар бизден не башгъалыгъы бар дей, къумукъча айтсанг дей, урусча язгъан мунда бир адам. Бу оланы кёп затлары бар, о гьакъда кёп айтылгъан, алимлени насигьатлары да бар, кёп китаплар да бар, передачалар да бар о гьакъда. Айрыча кёп-кёп затлары бар, оланы барын да мунда айтаман десе, бир тюгюл, кёп мажлислер тарыкъ огъар айтмагъа. Амма лап уллу аламатын айтайым сизге шоланы. Адашгъан адамлар не фиркъат болуп къалса да, бусурманланы жамаатындан айрылып, айрыча фиркъат болагъанлар шолар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам буюргъан, бизге айта: «Куну маъал жамаа», — дей. «Сиз болугъуз бусурманланы кёбюсю ягъы булан, жамааты булан болугъуз», — деп айта. Ким жамаатдан айрылгъан адам, бусурманланы жамаатындан, жагьаннамгъа багъып айрылгъан адам деп айта. Биревлер гелтире, гьакъ ёлдагъы адамлар аз болажакъ деп айтагъан гьадислени, аятланы гелтире о маънагъа, адашгъанлар кёп болажакъ деп. О адашгъанланы да, гьакъ ёлдагъыланы да сёйлейген аятлар олар. Капирлени де, бусурманланы да айта. Бусурманлар булай урушдургъан заманда, дюньядагъы бусурман тюгюллеге урушдургъанда, бусурманлардан бусурман тюгюллер кёп болажакъ деген затны айта о. Амма бусурманланы арасында буса, бусурманланы арасындан айрылып, бир дагъы бир фиркъат болуп, аз болгъанлар, олагъа гелмейдир о макътавлар гелеген, айрыча гьакъ ёлда турагъанлагъа гелген гьадислер. Бусурманланы арасында бусурманланы кёбюсюн Аллагьу Таала адашмакъдан сакълагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны о гьакъда кёп гьадислери бар. Бириси: «Ла тажтамиъу уммати ала далала». «Мени умматымны кёбюсю ягъы адашмакъгъа жыйылмажакъ», — деген. Умматны кёбюсю ягъын алма тарыкъ. Америкада болса да, Африкада болса да, Китайда болса да, Дагъыстанда болса да, араб якъларда, Турция, къайда болуп къалса да, бусурманланы кёбюсю не ёлну тутгъан буса, шо ёл гьакъ ёлдур. Бусурманланы кёбюсю ягъын адашмакъдан Аллагьу Таала бизин умматны сакълагъандыр оьзюню рагьмусу булан. Умматны кёбюсю ягъы шо дёрт де имамны да мюкюр болуп, дёрт де имамны артына да тюшюп, алимлени мюкюрлюк этип гертилигине шоланы, устазланы ёлуна герти этип, шо ёл булан гелгендир. Сегизинчи век болгъунчагъа, ислам динни веклеринден сегизинчи век болгъунчагъа шолай айрылагъан, шо гьали чыкъгъан балагь болмагъандыр. Бары да дёрт де имам Пайхаммар алайгьиссалату вассалам макътагъан инг де яхшы къарнлар деп, инг де яхшы асрулар, золотой век деп, три золотых века деп айтагъан, башлапгъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаланы, табиинлени башлапгъы 300 йылны да ичинде яшагъандыр бары да имамлар. Имам Шафии хас окъда бизин имамыбыз, биз оьзюню артына тюшюп, оьзюню илмусуну артына тюшюп юрюйген, 150-нчи йылда бусурман йыллар булан тувгъандыр. Гьалиги бир тайпаларыбыз да шо алдынгъы салафланы ёлу булан, асгьабаланы, Пайхаммарны ёлу булан юрюйбюз деген, саллаллагьу алайгьи ва салламны, олар артына тюшген имамы сегизинчи векде болгъандыр. Имам деп биринчи санайгъан адамы оланы. Амма лап аслу оьзюню артына тутуп юрюйген Мугьаммад ибн Абдул Вагьгьаб буса 1111-нчи йылда тувгъандыр. 12-нчи векде бу, имам Шафии буса экинчи векде болгъандыр. Къайсыдыр булай алгъанда? Бизми, умматны кёбюсю ягъымы, алдынгъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да, асгьабаланы да, алдынгъы салафу салигьлени де ёлун тутгъан, яда 12-нчи векдеги биревню алдына салып, шогъар гёре юрюйгенлерми? Аллагьу Таала адашдырмасын, я Аллагь. Гьакъны гьакъ гёрюп, шогъар табиъ болмагъа, терс затны терс гёрюп, шондан сакъланмагъа магъа да, сизге де, бары да муъминлеге де Аллагь насип этсин, я Аллагь.